መርሐባ ብኩም ሰኒ ወዕላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅበለት። እብ ወክድ ስቱድዮና አከል ሐዜ ሰዓት ሰማን ገብአ ህላ፣ ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግሬት ለልትቀረእ እቱ ወክድ ታምም ሀላ። አክባር ለእቀርቡ እግልኩም ዐብዱ ዑስማን አነ። ሰለፍ ለዐበይ አርእስ ለአክባር እቡ እግል ነአስተብዴ። 30 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ጸበጠው። ኩልየት ተጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት 630 ደረሰ አድሐረት። ዲብ አቅሊም ምግብ ሕሩይ ዘርእ ሽንራይ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክም ሀላ ሸረሐ። ብሪጣንያ ምን እትሓድ አውሮባ እግል ትፍገር ትዳሌ። ቱርኪ ድድ ሚሳይል ጀርበ ወዴት። አርመንያ ወአዘርቤጃን መትባዳል ለክፍ ለአተላለ ሀላ። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዲብ አቅሊም ግብለት ለሀላ መርከዝ ኩልኩል ዮም 17 ወርሕ 10 እበ ለገብአ ፍሒስ ላቦራቶሪ 30 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ ከሀላ። እሎም መዋጥኒን 21 ዲብ መርከዝ ኩልኩል እንዳ ገርጊስ፣ ሐምስ ዲብ መርከዝ ኩልኩል ሰንዓፈ፣ ሰለስ እት መርከዝ ኩልኩል ጸሮነ፣ ኦሮ ሄኒ ዲብ መርከዝ ኩልኩል ማይ ምኔ ራግዳም ለጸንሐው ቶም። ኩሎም ሄኒ ዲብ ለሐልፈ ሳምኖታት ቅሩብ እብ ገበይ ጠለቀት ምን አትዮጵያ ለአቅበለው ቶም። ሐረከት ሸዐብ ምን ሐቴ ደውለት ዲብ ብዕድ እብ ደረጀት መንጠቀትነ ምኑዕ ምንመ ሀላ፣ ሄራር ምን ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ በር ወበሐር እብ ገበይ ጠለቀት ለለአትቃብሎም መዋጥኒን ሰበት ኢባጥረ፣ እስክ እለ ዕልብ ለለአቅበለው መዋጥኒን 18817 ባጽሕ ሀላ። እምበል እሊ ለቫይረስ እንደ ጸንሐ ዲቦም ዲብ ዕያዳት አቅሊም ግብለት እንደ ረግደው መራዐየት ሕክምና ገብእ እግሎም ለጸንሐት 12 አንፋር እንደ ሐየው እስክ አብያቶም ሱርሓም ሀለው። እብ አሳስ እሊ ዲብ ኤርትርያ እብ ዓመት እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን እስክ ሀድል ዮም 452 ባጽሕ ሀላ። 388 ምን እሎም እበ ለገብአ እግሎም ምን ሕክምና እንደ ሐየው ምን እስብዳልየት ልሳርሖ ዲብ ሀለው፣ 64 ሄኒ ዲብ እስብዳልየት ራግዳም ሀለው። ውዛረት ዓፍየት፣ 17 ወርሕ 10 ሰነት 2020። ኩልየት ተጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት ደረሳሀ አድሐረት። ታምም ጽበጡ ምን ሙሳ መሐመድ አድም። እት መዲነት ዐዲ ቀየሕ ለህሌት ኩልየት ትጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት፣ ዮም 17 ኦክቶበር 244 እብ ዲግሪ፣ 376 ህዬ እብ ዲብሎማ፣ በዓመት 620 ደረሰ አድሐረት። ምስል ሓለት ኮቪድ 19 ለልምድት መናሰበት መድሐራት ሊገብአት እግለ መድሐራት ዐስር ወሳልሰይት ደውረት ለመድሐራት ዐሚድ ናይለ ኩልየት ዶክተር እስቲፋኖስ ሀይለማርያም እተ ለአስመዐየ ከሊመት፣ መድሐራት ዲብ ሐያት ደረሳይ ፍረ ናይላ ጅህድ ክቡድ እንደ ወዴካ፣ ናይለ መጽእ ስታትካ ለተአፈግር ዲበ መናሰበት ክምሰልተ ሐቆለ ሸርሐ፣ እተ ሐልፈየ 12 ደውረት መድሐራት ዲበ ኩልየት እብ ነያረት ገብእ ምንመ ጸንሐት፣ ዮም ዓመት ላኪን፣ ምስል ሓለት ፈርሀት ምን ሕማም ኮሮና፣ ደረሳ ዲበ ለህለው ዲበ አካናት እንደ ገብአው እግል ልድሐሮ ቀራር ክምሰል ትነሰአ ወድሐ። መድሐራት መከለሲ ናይ ሐቴ ምዕራፍ ሄራር ሐያት ደረሳይ እት ገብእ፣ እብ ጀሀት ብዕደት ህዬ መአንበቲ ናይ ሽቅል ሐያት ተ ለቤለ ዶክተር እስቲፋኖስ፣ ለደሐረው ደረሳ ዲብ ናይ እዲነ ሽቅል ዲበ ለልትፈረሮ ዲቡ ወቅት ለጸንሐ እግሎም እሙር ወለኢለአትካርም አምር፣ ክም ናይ መተዐደይት መርሐለት እንደ ትነፍዐው እቡ፣ ሰብ ንየት ውቅል ወደሚር ፍቶሕ እንደ ገብአው፣ ለረክበወ አምር ወነባሪ እንደ ሐፍዘው፣ እብ በቃዐት ወመሰባል ፊነ ሹሀዳ እግል ለአትሙመ ትፋነ። ኩልየት ትጃረት ወዕሉም እጅትማዒ ዮም ዓመት እብ መጃላት ጽብጠት ሕሳብ፣ አሽቃል ነዘሞት፣ እዳረት ብሕታ፣ ዕልም እቅትሳድ፣ ማልየት፣ ነዘሞት ሸዐብ፣ ህግየ እንግሊዝ፣ ሀገጊት ኤሪትርየ ወአምር ክቱብ፣ ጆግራፍየ፣ ታሪክ፣ ሰሓፈት፣ እትሳላት፣ ቃኑን፣ ዕሉም ስያሐት ወምስንዮት ድወል፣ ዕሉም አዳም ወአሳር ቀዳም ክምሰሌሁማ፣ እብ ዕሉም ወከደማት እጅትማዕየት 244 ደረሰ እብ ዲግሪ ዲብ ተአድሕር፣ እብ ጽብጠት ሕሳብ፣ ባንክታት፣ አትመቃርሖት፣ ስያሐት ወፈናድቅ፣ ክድመት እጅትማዕየት፣ እብ እዳረት ሸዐብ ወፈን ህዬ 376 ደረሰ እብ ዲብሎማ አድሐረት። ለኩልየት እምበል እሊመ ምስል ከደማት እስሮ ወተእሂል ለኤሪትርያ እብ መትዓዋን፣ እብ ናይ ቃኑን ተእሂል፣ ንዛም ጽብጠት ሕሳብ ናይ ዲብሎማ፣ እብ ደረጀት ብሕታ፣ ናይ ዲግሪ ደረጀት ድራሰት እንደ ሀበት፣ ስስ ነፈር ክምሰል አድሐረት ተሐበረ። ኩልየት ትጃረት ወዕሉም እጅትማዕየት ዲብ ዐስር ሳልሳይት ደውረት እብ 17 መጃላት ምና ለአድሐረቶም 620 ደረሳ፣ ለ47 ምእታይት አዋልድ አንሳት ተን። እት አቅሊም ምግብ ዲብ ዐዲ ንፋስ እብ ሕዱድ ደረጀት ለጀረባ ፓሾን ለሰማ ሕሩይ ዘርኢ ሽንራይ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረከበት ምኑ፣ ፈርዕ ማይ ወትርበት አቅሊም ምግብ ሐበራ። ለበዓል መሰል ሰኔት ላቱ ሐረስታይ ዘርኢ ለሀለ ሕሩይ ዘርኢ ሽንራይ፣ ሕዲና ማይ ለለትጻወር ክምሰልቱ ጀዋይዝ ክምሰል ቡ ለሸርሐት መስኡለት ገመል ብቅል ምዴርየት አስመረ፣ አባዲት ዐንደ ማርያም ምን ሐቴ ሄክታር ሐድ 65000 ኩንታል እተይ እግል ለሀብ ክምሰል ቀድር ሸርሐት። ዲብ ዐዲ ንፋስ ለነብር በዐል መሰል ሰኔት ሐረስታይ ኩብሮም ገብረ ገርጊስ እብ ጀህቱ፣ ቀደም እላ እግለ አርድቱ እብ ጠቢዐታይ ሽፍር ክምሰል ለአትራዝቅ ሐቆላ ወደሐ። ዲብ ንዛም ዝርአት ሄኒ በደል እብ ፈንጠሮት እብ ጥውርት ገበይ ዘርኢ ክምሰል ዘርአዩ እንደ ሐበራ፣ ክም ፍገሪቱ ሄኒ ሐቴ ፍሬ ሽንራይ ምን 20 እስክ 30 ፍሪክ ውድየት ክምሰል ህሌት ሐበራ። ለዘርኢ እብ ፈንጠሮት ዝሩእ ዐላ ምን ገብእ ሐድ 3 ኩንታል ዘርኢ ውያት ሐዜኒ ለቤላ ሐረስታይ ኩብሮም፣ እብ ንዛም ላኪን ሐድ 78 ኪሎ ሌጣ ክምሰል ካልስ ምኑ፣ ወምን 1.3 ሄክታር 100 ኩንታል እተይ እግል ልርከብ ክምሰል ልሴ ሐበራ። ለጀረበ ዘርኢ ጅንስ ዝሩ ሽንራይ፣ ዋጅብ መራየት ሐኮመ ረክባ ወእብ ንዛም ሐኮመ ዘራ ለሔሰ ፍገሪት ክምሰል ረከበት ምኑ ለሸርሐ መስኡል ፈርዕ ገመል በቃል አቅሊም ምግብ አሰይድ እስራት ሄለ ሄኒ፣ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰሉመ ራዛቆት እርድ ሐርስ እብ ለትወቀላ እግል ልትከደም ዲቡ ትፋና። ፒሻን ለሰማ ሕሩይ ዘርኢ ሽንራይ እግል ሰልፍ መረት ዲብ ሰነት 2010 እግል ልዘራእ ክምሰል አንበታ ልተመር። እት ምዴርየት ሐጋት ዓፍየት እንሰሶት እግል አድመኖት ለልትሀየብ ለትነዘመ ወውቁል ክደማት ሕክምና ዲብ ተዋብ እንሰሶት ወእተይ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ቡ ሰብ ንዋይ ሸርሐው። እብ ትሉሉይ ለገብአት ፋዞት ወተሂላት ምስል ሰብ ምህነት ሐርስ ዲበ ናቀሾት ዓፍየት ንዋዮም እግል ለአድምኖ መጃል ክምሰል ከስቱ እግሎም ለሐበረው ለህይበት ረይ፣ ምን ቅሩብ ረኩቦ ለህለው ክደማት ዓፍየት ሐመደው። ሴድያይ ሐኪም ንዋይ አሰይድ መሐመድ ዐብደላ እግል ኤሬና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ዲብለ ምዴርየት ሕማም ንዋይ እብ ብዝሐ ምንመ ኢልትርኤ ዶል ዶል ለልትርኤ ሕማማት እግል ራቀቦቶም ምስዳር ትርድት ክምሰል ልትነሰእ ወደሐ። ዮም ዓመት እብ ሰበብ ንዛም መዳፋት ኮሮና ቫይረስ ለእት ክል ሰነት እብ ገበይ ንዝምት ለልትሀየብ በርናምጅ ፍዲ ድድ ናይ በረ ወናይ ጅዋ ባሌን እግል ልግበእ ምንመ ኢቀድረ፣ ዲብ ቀበት 9 ወሬሕ ላኪን ዝያድ 25,000 ንዋይ ክደማት ሕክምና ክምሰል ረክበ ሐበረ። ዮም ዓመት ለዘልመት ዝላም ዲብላ ምዴርየት ለሀላ 11 አሽራም ወከዛናት ካፊ ማይ ሰበት ጸብጠ፣ ቃትራመ ሰበት ራዘቀ፣ እንሰሶት ምን ቅሩብ ሙነት እግል ልርከቦ ክምሰል ሰደዮም እሊ ሄኒ ምን ተዐብ ክምሰል ደሐነዮም አትአመረ። አሰይድ መሐመድ ዐብደላ እብ ተውሳክ ምጅተማዕ ምን ንዋይ ዲብ አዳም ምነ ለልትዓደው ሕማማት ወለለመጽኦ መደራት እግል ልትሐኖ ስጋ ወእንታጁ እብ ዋጅብ እግል ልፍላሕ ወልብሸል ዔማቱ ለኢተአመረ ደዋ ሄኒ መደረት ክቡድ ሰበት ቡ ሐረስቶት እግል ልደገጎ ነስሐ። እት ምዴርየት ሐጋት እብ ጌማም ሐድ 80,000 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ 20,000 አሓ ወ8,000 እዱግ ወእንሳ እብ ዓመት ሐድ 110,000 ንዋይ ክም ሀላ ወሳይቅ መክተብ ርዝቅ ንዋይ ናላ አቅሊም ለሐብር። ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል 50 አንፋር ቅያደት መውዳቅ ጸሓይ ዲብ ገበይ ጽብጣት እተይ ዓሳ ወማንፈዓቱ ሙነት ዓሳ ለረከዘ ናይ መደርሲን ድርስ ተህያባ። ለፍዕል ወእብ ነዘር ለተህያባ ተሂል ዲብ ህምየት ስጋ ዓሳ ዲብ ዐግሎ ወጽብጣት ስጋ ዓሳ በዓመት ገበይ ሸቅየት ሸረክ ለትሰመ ጅንስ ዓሳይ እብ ፍንቱይ ለረከዘቱ። ለተሂል ክፋነ ለእብ ርዝቅ ዓሳ እምር ምጅተማዕ ዲበ ፈዋይድ ስጋ ዓሳ እግል ዐበዮት ወፈሞቱ እብ ደረጀት ወጠን ወድዮ ለሀላ በርናምጅ ቱ። ለደረሰ ራክባሙ ለህለው እምር ዲብ ወዳሐቶም እግል ሐሉፎ ክምሰልቶም ሐበረው። ሐሳብ መተቅበለት ሐቆላ መታዕደይቴኒ አክባር ካርጅ። ብሪጣንያ ምን እትሓድ ኦሮባ እምበል ናይ ተጃረት እትፋቅየት እግል ትፍገር ክምሰል ትዳሌ ክምሰልባ ርኢስ ውዘራ ቦሪስ ጆንሰን ማሌ ዮም 16 ኦክቶበር ሸርሐ። ርኢስ ውዘራ ጆንሰን እግል እሊ ለሐበራ እትላ 30 አሜላት ዲብ ፍንጌ ሰብ ሰልጣት ክልኢተን ላጅሀት ለገብአ ህድግ እምበል ፍሬ ክምሰል ታማ ሐቆ ለተሐበራቱ። ለሰብ ሰልጣት እትላ መጽእ ሳምን እብ ተውሳክ እብ ተለፎናት እግል ልህደጎ በርናምጅ ምንመ ሀላ ፍገሪት ሰኔት እግል ትትረከብ ምኑ ለህሌት ስኤት ጨባብ ክምሰልታ ለርኢስ እብ ተውሳክ ሐበራ። እምበል እትፋቅየት ተጃረት መትፈናታይ ክቡድ ደማር ማልየት እግል ለአተላለ ክምሰል ቀድር ለሐበረው ሰብ ሰልጣት እትሓድ ኦሮባ፣ እስክ ደንጎባ ጅህድ እግል ሊደው ክምሰልቱ ሕቡራም ሀለው። ብሪጣንያ ምን እትሓድ ኦሮባ እግል ትፍገር ለትሐደዳ ናይ መትዓደይት ወቅት እስክ ደንጎባ ናይ እለ ሰነት ጎና ክምሰልቱ ለልትአመርቱ። ምናታ ዲብ ፍንጌ ብሪጣንያ ወእትሓድ ኦሮባ ክሉቅ ለሀላ ፈርግ ታርፋት ለሀላያ ክልኤ ወሬሕ እትፋቅየት ተጃረት እግል ልግባእ ክምሰል ኢቀድር ሰብ ሰልጣት መጌመት መቅደረቶም ሸርሖ። ብሪጣንያ እምበል እትፋቅየት ናይ ተጃረት ምን ለእትሓድ እግል ትፍገር ምንመ ቃድር እብ መደጋጋም ዲብ ተሐብር ጸንሐተ። ለእትፋቅየት ተጃረት ሐኮመ ኢተመት ለደውለት ቀደም እላ ብጹሕ ለዐለ እትፋቅየት ገሌ ክፋሉ እግል ትትናዘል ምኑ ክምሰል ቀድር ሕዝርት ህሌት። እግል ስትሓት ብሪጣንያ ለትትቃወም እትሓድ ኦሮባ ላኪን ዲብ ብሪጣንያ ምስዳር እግል ልንሳ ክምሰል ቀድራ ዲብ ሸርሐ ጸንሐተን። እስሉብ ፍገሪት ብሪጣንያ እብ ታመት እግል ልትመም ወቅት ቅሩብ እግል ልንሳ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ዲብ ሸርሖ ጸንሓምቶም። ማሌ ዮም 16 ወሬሕ 10 ዲብ ድዋራት በሐር ጸሊም ናይ ቱርኪ ጀርቤ S-400 ለልትበል ድድ ሚሳይል ክምሰል ገብአ ምን ለድዋራት ለትነሸረ ከበር አፍሀመ። ምናተ ቱርኪ እግላ ቅድየት እባለ ከስስ በሊስ ሃይበት ዲቡ ኢህሌትኒ። ለደውለት እግላ ምን ሩስያ ለዛቤቶ ድዋራት እግል ጽዋር እግል ትጀርብ ክምሰልታ ዲባ ሐልፋ ወክድ ቅሩብ ዲብ ሸሬሕ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር ለሐብሮ። ቱርኪ እግላ ጽዋር ጅርቡቶ ሐኮመ ህሌት፣ ምስል አሜሪካ ለጸንሐ እግላ ኢመፋህመት ዝያድ እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር ልትጌመም ሀላ። እግላ አጽዋር ዲብ ሰነት 2017 ለዛቤት ቱርኪ ለአወላይ ገጹ ዲባ ለሐልፋ ሰነት ክምሰል ከበተቶ፣ ለካልኣይ ገጹ ሄኒ ልሸቀ ዲቡ ክምሰል ሀላ ልሸረሕ ጸንሕቱ። እብላ ሐረከት እላ ለዘዐለት አሜሪካ እግል ቱርኪ እግል ተእዝበ ዲባ ስታት ለዐለ F-35 ኑዕ ለበን ጥውራት ጥያራት ሐርብ ክምሰል አብጠረቶ ልትአመር። ድድ ሚሳይል F-35 እግል ዝያድ 400 ኪሎ ሜትር ለሬማ እግል ልቅረብ ለቀድር ጽዋር ለሐብርቱ። ቻይና ወህንድ ቀደም እላ እግላ ጽዋር ምን ሩስያ እንዴ ዛበያሁ ምልክየተን ክምሰል ወደያሁ ተቃሪር ለአፍህሞ። እት ፍንጌ ዴሽ አርሜንያ ወአዘርቤጃን ግብእ ለሀለ መትባዳል ክቡድ አስልሐት ወሚሳይላት ማለ 16 ወሬሕ 10 እብ ለደቀበ ገጹ ክምሰል አተላለ ሸረሐ። እብሊ ናይ ማለ መትባዳል ለክፍ ምን ክልኢቱ ለጀሀት ዐስሮታት ክምሰል ቃተለው ወእስክ እለ ዕልቦም ለኢተአመረ ብዝሓም መደረት ክምሰል ጀሬት ዲቦም ወሳይል እዕላም እግል ሰብ ሰልጣት ናይለ ክልኢተን ለደውለት እብ አሽሮት ሐበረያ። እብ አሳስላ ተቅሪር ምን ደንጎባ ናይለ ሐልፋ ወሬሕ ሰዕ ዲበ ፍንጌ ክልኢተን ለጀሀት እባ ገብእ ለሀላ ሐርብ ሐድ 400 ነፈር ክምሰል ቀተለው ወአማት አላፍ ምን መስከቦም ክምሰል ፈግረው እሙር ሀላ። እግል እሊ እብ ሰበብ ለላትካሕድ ምን መንጠቀት ኖጋራኖ ወካሪባክ ለአገብአ ለሀለ መትባዳል ዘብጥ፣ እግላ ሀዶት እትላ ሰነት ሳምን እላ እብ ዜረኖት ሩስያ ለትባጽሐ እትፋቅየት አብደረው ዘብጥ ሰዖታት እንዴ ኢጸንሕ ክምሰል ልትአከድ ልትአመር። እግል ሐዲሽ ደጊሽ ሐኮላ ናይ ሰልፍ ናይ ሰነት 1990 ዲብ ፍንጌህን ለገብአ ሐርብ ለዐባ ከሰር አዳም ለጀረ ዲቡ ጋባ ሀላ። እብሊ ናይ ቀደም 30 ሰነት ሐርብ ዝያድ 30,000 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተቃሪር ለአፍህሞ። ናይላ ሰዓት አክባር ትግሬ እትላ ታምም ሀላ። ምስል ተለ በርናምጃት ተለቪዝዮን ኤርትርያ ምሴት ኬር ወበርከት።